Hallelujah. Wu madh wan, wu madh yan wu bënn, wu madh wan wu bënn, kì ri nying Yëso Krïstø wë. Pwøj ba møg Yëso, ka dhwøng ba mi gøn, en a døg wa nëng ki bøl kany yïdwa ki dicängtïn. Meni ni ba ryew cyäng. Kì kwøbbi kwäjjø, miya, yï ba madh Grace, Elizabeth, wu ba madh wu bënn, wu ji møg-a nuddø kì line bënn wu ba madh ya, kì ri nying Yëso Krïstø wë, cyäng meni ni, ba cyäng meni köbwa, kì kwøbbi gwøg. Da ji me gïr, me nudd me göög anan, o käjj-a göög gen, ge orang, o gwög møg nudd dwaddi wiy yi gen. O da ji møgø, me nudd, ma cyedø kì käjji gwöög, o anan ge pëgg piny, yethi käl. O da ji møgø me yäbø ki gwöög anan, o yethi ge bënn, ba cyëg, o gïr car. Ji møg-a yäbø ki gwöög nudd, o ji møg-a pëgg piny, gi nudd, o da ji me wäthi ki ba cyëg. O ngø da gwöög me cög ki gwöög ø gen. Bene abëëd kinni, ba gïj me per gø teg car, kinni owa, oliny mi ji ni kwøj wa kyel. Kì dicyäng, da ji áryew a nudd. Ki yan kì ilany kenyini, yï ba dägen, da Amira Nyathaw Kwöng, o da Ilami, Jaat Col, gen o nywøgø ki wa, dicyäng kì kwøb møgani, o kì cän tin. Obedi da keny men olu nywag kwäj, ki beri ji møg-a yabø ki gwøg. De wiy wa köbb-a mødi kì yij jammì møg-a nut, orum møg-a ying yï gen, lïng wa thyew. So, wu ba welcome wu bënn. So, wu cägi yïn, Amira. Nyathaw, fadhali. Shukran. Umma da King Jesus. Pwøj ba mø Jwøk ki pe yom mi dicyäng thyew. Pwøj ba mø Jwøk ki pe jammì møg-a göög e rø tebø. Wa cinga yït dicyäng. Yan ba Nyathaw Kwöng da. E rang-a kì Jami'a Juba, Kulliya Adab, gisim mi jughrafiya. Bi sana al-akhira. Tafadhal, yïn. Døj, wun a yøl ya cøl bënn mø kömi da. Kì ji mø wø mi ta bënn, kì safar ni ma Jwøk. Fo yu døøg wun, kì bang yïde dicyäng tin. Ama wa köbb-a e mø dwøng mø muhim. Akar gø bëëd wa dicyäng tin kì cyäng adäg. Cag-a min wun wa. Yïde yiew ni ba dicyäng. O nwan mi mu'tamar köbb. Wala mu'tamar iktashafu min ajl qadaya al-ta'lim, qadaya al-amal, qadaya al-tasdir. Fa ngany wa bënn, wa bënn kömi la. Na jammì mø nyi göög wa ki wajahu. Nyi bëëd en nu gø cag wa di, gø yiel wa ki di. Kì ba meni ngø nywag, ki nywag møg-a ying yï wøn o. Dung qadaya møni yiel yïe. Nyinga cwøl-a Jaat Col Olïr. Nyinga ngäny cwøl-a Amar, e ba Ilami. Mukaddim barnamij. O mumkin, e pwøj yu kedi. Kì pwøj, nyimene yo. Døj wa ca kadhi barnamij ka. So, fursa wegi yïn. Yï ba welcome. Yeah. Shukran. Taban, wa köbb-a idor mi khalq mi furas mi amal. Yani ashan nagdar nakhlag furas lil amal. Taban al-dawla hiya bil-zat shabab gen a ba muhtajin lil amal kida, kharijin ma gïr, ki gwöög møgí di gwöög møgí ki wajib møgí ki wurang nengi ka ka mi jal pwöny tinni møge. Fa risala mi amana dwadi yan mø ba lid, lil dawla. Yani dawla yigum bi khalq furas møg amal lil shabab møg gøn. Awal min dwaran o bëëd ni, yani dawla yanzur li ihtiyajat møg amal li mujtama' bi mukhtalif majalat møg gen, ashan nisba mi atala gø gø gøl, wa ashan kharijin gø gø bidi kam la bud min idafa, fatih furas møg amal. Tani haja, ged wa da wa ge zid misaha mi dirasa, mi zira'a aw sina'a, ashan wa ge gø ge wasa' yiftah furas møg zira'a me ba kafi, ki møg Sina'a, ashan bardu yuqallil nisba mi kinu bëëd wa yïda ki gwøg wa bën. Dawla miya, wa ku go hasan malal. Talit haja, dwaddi bëëde da tashji', wa dwaddi gog shabab møge ki shajjøø. Ki gog wa shajjøø ki yöm men ngø. Mi qiyam mi mashari' møg-a saghira. Mashari' møgani, ge lwøng wa gog tawwaru, ge gog wa. Ki wøssø habba habba, u kolønge da intaj men u kääl gen, lewa. Wa dwaddi yïb ka aswak, wa aswak møgani yï könyi wa ki gen. Wa yusa'idna fi khalq furas møg amal li shabab fi mujtama' miya. Wa bardu yusa'id fi iqtisad mi dawla. Kedi, ge dwaddi gog saham, misaha mi tawsi' nizam al-amal lil mar'a. Wa ge ku bëëde ge ba mahsurin ne tyëng man, yi majalat me ba muayyana, lakin deri nawassa' furas møg gen, yi amal ki yöm me ba mukhtalifa. Shan ge ku gomi, kedi ki yöö akyeli, ni mi ka bi, ori dwøg møge thyew. Nisba men-a ngeny, ori dwøg yi, ba yi gan ba tyëng man. Tyëng man gi gïri, u me gïr yi ge bugø gwøg. Wa dwadda um kiri ge thyew ki yïëd me gïr. Masalan, yïge da na jam me ngänyi yïgen. Me nyi gøgge. Wa masalan, di cyäng ya da gwøg ki kal. Ócuggi be ngänyi nyam dha ji kyel, wala dha me ba aw dho yor gwøg. Ócuggi be de ne ngänyi, madam ya ka dha kani dha me ki kany-a kyeli. Ócuggi ka bi kal mø ni møge. Bardu shabab, yïge da majalat me gïr ma rang yïgen, u møg ge wädhi bëëd. Da ji ma rang ya kahraba, da ji me nyi gër, da ji me nyi gøggi di. Ji møgani shan ge ku wädhi bëëd piny. Ge dwaddi wa ni ge fursa ti møg. Mas ge gog wa nashatta. Majalat møg gen, ge gog wa nashatta ti di. Masalan, di ada gog kal bi, gøl ada gër. Gen ni chuni ya, shan yishtaghalu. Kahraba mi ada gog wassal ya, ya ba ngat kahraba. Ay, gi piny. Ba mani ba kuny ki yöm ya piny. Kedi. Yes, ji wø dwøgi. Ji wø dwøgi. Tafaddal. Døøj, mushahidina al-a'izza fi kull makan, binashkurkum min ajl haza al-liqa' al-jamil wa allati natahaddas fiha an qadaya al-amal. Ba köög dhø cøl. Ba köög dhø cøl. Koløg ba nyø mø ko shøg ba mushkila. Köög dhø cøl. Okay. Yeah. Døøj, ya cøl mø ngø kømmi la bënn. Yi cyäng tin wa cuggi ka yi dungø köög yi gwøg. Ba gwøg ngänyi wa bënn. Gwøg gen a wiy wa. Odungø cunga wa tagi. En a wiy wa. Mustakbal mi e gwøg wa ki hagugu. Ba bila gwøg. Gïn mø cuggi yie ki gwøg. Ba suwal men a kööb, inu gwøg men wa yod wa di ngø. Da yïëdh me bän me yod wa gwøg. Ócuggi yie yod wa nyiri. Dhanhø ócuggi yïdh ki gwøg an tariq al-khas. Ba møgani bënn ge ba gwøg. Fa ahamm haja inu yïdha käb ka kyel a kal gen. Yïdha yie. Inu ka gwøg a di cyäng tin, da hadaf mø kar gø gøggi ya. Da ji thyew mø kar gø gøggi ya. Mø ni bënn, ya da dwa cïb yi wu me bënn. Fa yaw köbbi mihwar al-awwal. Ayøla gwøg. Ayøla gwøg dhanhø. Ni cwøl wa gwøg cing. Ba gwøg cing, ni ga kwøbbi tini, gwøg ba ala hasab ngø? Ala hasab yin, tariqatak al-khas. Ki falsafa mi, ki fann, ene aying yi, ami ka kwøbbi ni mi nya pa wa tini. Ene da ji mo gwøg ki kahraba. Da ji mo gwøg yi majal me jer. Ma shabah zalik, yani dung ge gïri. Lakin yi na ba ngana, da gwøg, yi da piji, da leba zalik. Yi da pa zahir fi mujtama al-hali, hasi innu biga zahira mi gwøg, ba sa'ab innu yudi ye. Lanu wa bëëd i asima, e mu'zam mo junubin mo bëëd Juba keni. Wa ji ngeny. Ma Juba ena døga ni ham ni ket. Wa gwøg yab ge døga ba sa'ab. Wa meni kan shakal, kala ma ngeny du dader. Wa khalla mo ge yasu min al-haya, bizzat fi yami shabab. Da mo ma go ji ge mo. King man babu. Da ma ko lige win. Ko kada masalan cugu ji ki jan manen yi wena døøj. Ena go ga mal mi go, ena go ka mustaqbal mi go ka hadu. Chakat. Ayi do gon. Fa meni, nen ya kida, zat meeting wanda. Yïn ba ngam daj, pa ma yï da magdara. Yï cugu gwøg khala go go yï kedi. Ana mutzakkir zaman tyëng man, ka yudi gi cha ot ki ful, gi cha ot ki milayat, gi cha komu ful, gi cha go gidi. Møg ni bënn ba gwøg. Wa gwøg, bugø yar ki par gøn. A yar ni kere yi komi. Kinni omi gwøng a komi yi. Ata Bible, gwøg rina, jammi raji ya keny. Ki jammi døji ya keny. Wa yïn ba dhan, yi kere kap. Gwøng a døj ya keny, gwøng a raj ya keny. Lakin gabli yïn u kap, yi ngan a yie Jwøk, kong Jesus yie yi, yi da kap gwøng ma døj. Kupa gwøng ni ka kwany yi døj. Ay ben obi, ay ot nyi kal bang wan. Gø pidh da nywøli. Kolong a ba gwøng ba halal, nywøli gi cha ting ma kuma ben jong. Fa labudda na takhtar min gwøg a yom mong. Fa ana banashid aydan, ikhtar amal sah. Fa bong gwøg ma ba yar. Bong gwøg ma ba yar. Ni ba ngø. Ana shakhsiyan fi jama, yani kulliya adab, qism ilam. Fa men ba hirfa mi ya sayu. Fa kaman gø kharaj, ayudi ya inu bugø gwøg ma ba munasib. Ana khashayt hirfa mi, majal mi bina. Aywa ger ki wud. Ya geri wud, ya majal al-handasi, yani min ilam galab le majal al-handasi. So yï ba ilami, wa asa lanu gwøg mi ilam nu di yodi, so asa yï ger ki wud. Yï cha ger. Naam, naam. Meni ba hirfa mi. Ba hirfa mi. Ya do shar, yï oduogi. Ya oduogi yi thyew, ki nokta, lo da nokta ma døng, ngat ma døng yi thyew kobi. Ya oduogi yi thyew. Yeah. Shukran ajl al-fursa lel nukta tani. Ilam ya kob da niqat ma kamal bil nisba le gwøg, gwøg idafa miya le gwøg. Taban gwøg ba muhim fi haya mi insan. Kipe ngø, kipe en a ba en yodi ki, en yidi, a gø yidi ki jamm-a göög haya mi wala ihtiyajat møgi ki waffaro, sawa kan fil makal wala fil malbas. Fa i kany-a rømmi ya kinni gwøg ba asasi. Fa kedi gwøg ba muhim, lanu ba masdar mi rizq mi dhan. Ba masdar mi rizq mi, wene gwøg telbiya mi maisha mi al-mukhtalfa. Ihtiyajat møg telbiya mi maisha mi bi turuq al-mukhtalfa. Ni kala gwøg. Ked bi said fi iktisab møg khibrat mukhtalfa. Yani ni mi ka kobin ti, wa ngany gwøg me gïr. Yï da gwøg me ngany wa, me gïri. Madam yï kat yï gø fëkkër ti khair, yï kat ti shar, yï gø ki jamm-a ba døji. Khasatan ti man. Fa khair ita yï yäb ki gwøg, áye gwøg ba gwøg bënn. Ishan khibra mi gwøg ki zïd. Aw yï ja wiy ya thyew ki ywa kyëri. Ishan tamaris takhasus mi, men-a rang yï. Ba tariga men-a yodi thyew, min khilal gwøg. Yï ja konyøn ki gwøg takhasus mi, takaid ma ogwøg en men. Men ba gwøg, men ba asli. Akid bi galil min nisba mi kolong wø yab ki gwøg. Ka nisba mi atala. Ishan gwøg gïn wø chuggi yab gwøg. Kolong wø yab ki gwøg, nisba mi unf, ki fasad ki ijram. Men-a nud cha gwøg gïn ki dawla. Fa ba muhim, e gwøg ki yømani. Kedi u bi said inu mi takdim ad-dawla. Dawla cha gwøg wa gaddama. Cha bi da taghyir, dawla ba chuggi bëëd, yani masalan ni na gwøg wa infasalat min 11, lagaya zaman man tuwan. Da jimwøg ma ba ni taghyir, u da jimwøg min taghyir, ala hasab ay ta nazra mi bi awwal. Lakin min khilal gwøg, kolong a wa gwøg, wa ta nen. Ki nazra mi, kinni da gïn ma geri gwøg kode, wala mujtamaat møge. Fa ana ba idafa mi al basit fi ahamiya mi gwøg. Yala, hirfa nyin, yala nyala tine kob kinni en ba kharij mi ilam, u yi da khibra ma di den ba hirfa, en u cha gwøg ki gaid yabni. Asa yin, yi ba talba jamaiya, u men ba akhar sana yi. So asa yi da hirfa, men du yi ba ngø, hirfa mi ba ngø? Korsat ma wø yi ba ngø, a ngø nyi lungi gwøg ba gwøg shengi yani, pa de gwøg ma chuggi, ngø nyi gwøgi? Ya. Naam, yan gabli kida ya gwøg korsat ma ga isafat al-awwaliya. Yi gwøg korsat ma ga isafat al-awwaliya. Ay, shahada mi ama kwan. Lakin nu gø ya marasu ki tariga ma ba wasi, nisbatan li diq mi zaman miya. Ba di takhrij tawali, ya bi Juba kan bi kor wet. Lakin le gidam mu chuggi ya gø marasu. Zaidan ya da amal yadawiya møg ni gwøg ki man ma nga ya thyew. Ya odi fot, ya odi milayat. Yani, ya cuggi rum ki køløg ya gwøg ki kharaj. De ya bu gwøg, walà bu gwøg ma cuggi ya jwan yod. Yow cuggi gwøg ki gwøg møg-a ni gwøg ya ka warø ki yow men. Ya ba cuggi pete kinni men ni ya bugø gwøg. Walà ya mugø de gwøg bugø. Fursa men ni ba dwaddi ya wegø ya. Ba yow cuggi gwøg ki yi gwøg men ni yudi ya ki yow bøla. Ma daruri takhasus mi ya. Keri ni keny yow da gwøg a men ba gwøg a men ba. An nung ya. Arang ya zatu ki takhasus mi ya. Døj. Ya dwøgi. Køløg da nukta ma døng chan ma cuggi idafa yi bardu yi møg-a yamba yingi wanyi. Okay. Idafa mi nung ya ki gadamo. Ya wala idafa mi gwøg miri. Fa gwøg tini gwøg gasmo de ni gwøg chindan. Okay, chwagu tingin chwa. Gwøg chindan, gwøg miri. Gwøg miri taban, huwa biya'tamid ala jinara ngi yi. Ya marrat biya'tamid ala furas ma dwøg gi wa boro miri. Lakin si wa wa bera paj. Fa ko gwøg ma yudwa e miri ba sab. Kipa ngø? Lanu fi wasta. Baden bardu furas gani gwøg ale no. Jigø mi kit kajni. Fa bigga ba sab le ngan a yigø bugø wadi ni miri, dung yide ki gwøg e miri. Fa risala mi a thyew ba kinni ngø, ka jidi gwøg e miri, yiku gwøg ya, inu khalas mini ba al-akhir. Ka yin thyew yiku nen kinni, yani anu yani miri yu de be. Ko nen zatu ba khas mana de. Yiku yo, inu yu nen de sana kam walà de shahr kam. Lakin ba nen ma ba majhul. Walà nga yu nen. Wuna yin ko ma ki ja shiya. Ku ja yu di nu. Wa. Umur rakab wi døg. Fa risala mi ya, inu ma na'tamid ala gwøg, mo ba gwøg miri, mo ne no chwa ngiri. Køløg wa na mi ka nyudhwa Baibol, tyëng töng møg-a wang ge kwayø dhøg, møg-a ge ja pur. Kinø, azin u yu cuggi gwøg. Kinø jamni. Cang-a bugø security thyew. Along da nya misaad mø ceg, e keny mø di secure. Yu cuggi gwøg ke møgani. Dong e kony ki kony. O ji møg-a ba ngi kony yi. Døj. Ya e kanyni, wun e nge ke ejni suwal a yow. O go wu løg yun. Anan, yani, yow men-a kääl ji mal, e Cøl. Yow men-a kääl ji mal, e Cøl ba yow mi kinni dhanhø gwøg ge gwøg cing. Dhanhø cam gø kwäg mi køn. Asi, wëg ki mëg møg-a kääl mal wëg gen. Gen anan, ki nywøl gen, møg-a nywøl gen, ki kwar gen, ge yäng yi gen mukhaymat. O mukhaymat møgani, bong gwøg me ci gøg ki yi gen. Menani ca wa ki nyudhi kinni da jil men obi, men odu kääl, men odu pwönyi ke gwøg ceng. Møg-a nuti yeth mukhaymat anan. Kipe ge ken, gen ki mëg gen ki wëg gen, ge ci piny bënn ge gwøg, ge ci bi kyel kömi, ge gwøg ni ki gïni. So, risala mi wun ba ngø, le hal ba ngø, e rum wun a cuggi köbbi ji? Keløg a ji møg-a ying yi pödh, walà keløg a ji møg-a nuti cyäg. Á ngø cuggi yu ki köbbi ji møgani? Men-a ba ryew gen, kwøbb-a hirfa, al kwøbb-a khibrat. Ød jwøk, ni mi ka kwøbbi tïni, tyëng man gïr, shabab gïr. Á ngø a cuggi ba hirfa, sabi yïr yan ki gïni ki sabat al awaliya. Yu wudi ki møg-a ba ya milayat ya nay. O yin yu gø ki bunyan. Meni ba hirfa. Á ngø cuggi yu ki köbbi ji møg-a yï ki bong hirfa? Asi bi community, yin wun yi da hirfa. So, møgani, dhanhø ákyel løg suwal, dhanhø ákyel ke suwal tani. So, men-a løg yin, men-a ákyel lony løg dhanhø ákyel. Yes. Bil nisba le hiraf møg-a nuti yïe, a løg wa tyëng man walà shabab, risala mi a le wun ba kinni ki kwøbbi di piny. Dwaddi gø ki marasø. O yu køny en ki yïëth møg. Masalan ni pwødh-a sede, di ca cuggi yi ød, ka ge ngen wø. Da musim me nyi nge wini a yaad nya cyani ji me gïr ki ca pëdhi kal gi. Milayat ki gïni ba gwøg ma døj. Ba gwøgi meni, dwaddi gø ko warø yu ku rum kinni meni ba kani nyeny walà ba gwøg ma ba basit. Ay gi piny be mi tek ba thim. Ker na keno dønge. Gïn-a per gø tek ba kinni gwøg dhanhø nyi yïe gøn. Dwaddi gwøg ka bølø. Keløng okwanyi kì en ba gwøg-a. Bug lääy wïj yi gøn. Yi gan cal yi ba gafir, ay zol bi tarij bek, keløng gwøg mi di døj. Bug gwøg ma path gwøg, gwøg ba gwøg ben. Ni risala ni. Bashkur wahdi, tawad lagi idafa jamila. Idafa miya bardu ba risala men-a mujatini, ba sual men-a piji, iwe møg mukhayamat. Yani ge dali gø wafar ki ihtiyajat mø wala ge, nywøl gen. Fa meni bil munasaba, fa da, yani, baraj. Ka mo no tiyo yi wa gen ma ge ba mege, o ge ba wege. Rizik ni a cenjo. Fa keløg wi wala mei ma gidrin no yele be ya jan mogi. Risalti ki shabab. Dadi om kinni asr mi a wiya atum. O wuom tiling. Ko dadi gø gabalu no meni ba waga mi gøn. Ku gø gi lumu. Da kwi ji møg di shantin. Yani keløg acudi ji piny yi wij gøn. O de ge di gø yot. Ni a ke meni wij gø. Kanu ginu ja meni wij gø ya jan ni ja gan. O meni ba røng, ba mafahim mo ba galat. Meni ba mafahim mo ba galat wa kumeno. O wi dhani ya mari gø. Longa bënn kanu. Kan bi wafir lek jammi, lakin yaw ma ba yi. Bardu da anwa mø shabab ca cir ki kwøø gwed. Ki gwed. Awwal halaga men-a awa köbba ba gwed. Fa gwed biga lo alaga watida ki gwøg. Keløg yi ba gwed, yi ba yidi gwøg mø døj. Fa awal yïn yi da gwed. Dong yi yid ki ngö? Ki gwøg mø døj. Haja tani inu gwed tyew ba daruri lanu. Ka gwedin pa te kinni yidi gwøg da di cing, pa te kinni yidin. Jammi shaga køm läbba ngø. Fa malesh ana bitatarag le mawdu meni shwaya, yi yol mawdu me gwed ki alaga men-a kan bi ki gwøg. Iza nazarna inu ay mujtama ma ba gwed, mujtama meni nya ba fashil. Wa bizzat da jil min al-mukhayamat da, biga bug gwed. Fa risala miya, lanu gwed ngeri rumi. Gwed eno wi yid gwøg. Gwed eno wi yïn. Dong yi ke køm la mek. Wi yid ki ji møg. Ka nen wasi. Yani infijar men-a acwøb yi yol, infijar al-technology. Biga bazra ruwa mi nidim. Bazra ajal møg ci yani laman, yani banta yudi si ago nidim. Lanu da gïn me cwøla Facebook, o bitatallab inu dadi yi ngänge, ya tagdar tatamal ma'ahu. Internet nafsu kazalik. Tagdar tatamal ma'ahu. Fa da kunyi neni inu keløng da ma gwer bøle, o ge deli di gø. Yi nyi ko ya nge gïn da gwer nø, ngø gwøg gen. Gïn ma gø gen, cang gwer ngø gwøg gen. Yi da gwed pa yi mek. Yi da yab ki hirfa pa ke yi mek. Jammi ne gena yo gen inshallah ba ke. Fa beni risala miya. Amma risala miya lil akhawati fi sinin al-haliya. Biga jil daya aktar ba tyeng män. Lanu tumuhatun biga galila jiddan. Fa marat ya nya gini, ya nya gwada asaf galila mø gø men. Bizzat no cal mogen. Wan wa mi de tarikh mi gadim calo, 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 calo. Lakin wadh men-a yige wadh, a yige wadhiya, wadh mø ba alim jiddan. Mø wi wadh ngen-o ka pe wa piny ka døngi kode. Yi bug gïn ma gwøg wa. Ani ja yudin mi tong mi yi cal. Weda gø a wi gen. Khayif da la meni wet wi mogo zuruf mø ba khas. Ma ana ba masul an tim gø gen. Kida ashan yawal alehum. Lakin meni tyen yi gø get na gen. Fa tumuh mi inu da si gidam, wifgan lil masha mi fi khibrati fi al-majal al-i'lami inu muzam nyøl cal tumuhat mogi bi ba basita bas. Yani al-lela talga lek aris, dong yadman lek mustagbal mi kida khalas. Fa meni ba fikra ma dwadu ger wudun. Gwedun. Ka kabu ki shuja inu yan, jammi lunga yan ki gø ki läbba ya kena. Da masal me cal mø meni yi kö inu keløng yi tø, yi ba yäng min omeyin. Gina gø gina, eni yäng yi. O meni nyi kän ki asbab basita, ka ngö min yi wum o jal ni masalan. Go da mi wa da jana nyi kän mashakil. Ma ragabat mogi ki tumuhat mogi, ge dali mo gø ka hagu. Wa eni nyi dhan kal møg. Lakin keløng yu da yin gwed yi gø, meno ba de ja kony nyimen ge ca ger yi gen, de ca wuri no ba wi nyøli, wa ya ko ngai ko mubarak kida. Fa risala al-akhira bi wa wa, jammi ba jammi shi lel, jammi ajaran ma bardu jo, ajaran ma bardu tyeng-a døng, o meno ba barakat kome. Ya. Døj, da idafa men yï, wala da wu nëngi ki sual me ket mø cobi. Ya. Ka kadh wa yï wänjwøb, da ji me ba mustasmirin, me ba mu'minin. O ka bëën wa yï dawla, da gïn me cwøl-a qita al-khas. Baden biyashmil ji møg-a gø ki gwøg mø cinggen, ji møg-a gø ka södh ki sharikat. O men o cinggi gø ki ji. Asi yie da wädi Cøl, ki nywøli Cøl me yïg ki di jammi cinggen. Lakin bong dhanhø me yieb ki, me rum kinni dwa da yieb ki ör gwed, wala dwa da yieb ki ör yadh, wala dwa da gwøg ki, masalan, yie da atham atham me nudi yie pac, me nyi pïdh. Muallabat mi ya salsa, mi cuggi gwøg ki atham atham men pïdhø yie. Yie da ya nana, me cuggi wa jamm, yani, angø cuggi köbbi ji møgani kipe kwøbbi kinni yastasmiru amwal møggen møg-a nudd cinggen, anab ki majal mi al qita al khas. Yani iftardin, angø cuggi köbbi ji møgani? Angø cuggi köbbi ji møgani? De al fursa lana. Lana da ji me nudd. Bil nisba ki nge ba mustasmirin. Fa taban istismar kunta gibel, istismar møggen ba jamm ba mukhtalifa. Lakin ki ya koløng lwang yi gø gwøg, masalan yieb gø sharika. O cug yieb sharikat ma køny ji. Ashan yagdar zatu yigallil al nisba min al batala, wa waja yitkawan mali sharika minni wa sharika minni, biharrik ji, o cuggi gwøg gwøg. Bardu koløng wun yieb ör gwed mumkin ba musaada. O koløng fi nahya men-a ba yan ba lwøng yibga fursa yi køny jamaa. Ji møg-a wucuggi ni yisahim le jamaa bas ashan yarfahum fog wa nagdar nasaid ba'd. Wucuggi muuj masalan ki ras mal me cägi ngan-a kyel ki gwøg. Lanu gwøg ma daruri bede ba mia, ya ba khas. Lakin wa da kønyi wa narfa shaab mia de bene ji kyel. Ki yet me gïr. Mumkin nadamu wa yamal haja li manfaa mia wa bene. Ba nen yan ba gïn me døøj pe koløng gu gwøg ki yømani. Inshallah, yie taban, yie da jammi gïr ni tamatim men a kan yine. Nuddi ej, yie da ej me gïr yi pödhe. Nuddi gu gwøg, ge gwøg ba muallabat. Yie da abwøg. Asa abwøg gene cam pa na ba gïni, a ba byel, en ba waj. Wucuggi gwøg, thyew ki, mi ka lunyi gwøg, ki tariga men a gwøg, yi duol ma nga kyeli nga da, wany kan a gwøg. Gwøg wa ba mia, wany gïni, wany shi a ma yi ba nuwasi fi tariga min ziraa. Ni men a kwøb ya tini. Tamatim men ni ki ya, gwøg men ni ki jama kyeli. Ashan yisaid fi numu mi shaab aw watan mi. Men ba tahmil basit. So, fursa wegi ti yu. Yani, yie da namuzaj, yie da awlad Kak, ge ceg ke ba sarafa. O sarafa meni gøggi yintashir. O asi da guwa amila me gøggi cingwan. Acag a dhanhø. O mø kharijin me gøggi gøn asi, da sarafa mi kulø ke, da sarafa mi Wandøj, da sarafat men da nyø wed, wed Cøl thyen ma gø ma yieb ki gïni, ki ör gwed. Me nøg haytu. Yala, wed Cøl ma rang ki tib, nywøl Cøl ma rang ki tib. Lakin bong ayada, aw bong mustawsaf ma gwøg wed Cøl, masalan, nywøl Cøl ma reb cinggen ashan yamalu kij meneni yigdir yam. Fa tyëng ji møgani, møg-a ki amil mi makhawif, ji ca bøg thyew kinni gïj mi gø ba men wëny. Lanu ji nuddi ki hala mi gïj men. So, kede hawil gïd ji ni gø køny wadi. Okay. Fa risala mia ba mutamasila ki risala men a kabul. Tol kuma da. Yie da mustasmirin. Hum gidru yasbitu lena fil mujtama mia, mi Cøl, wa ka mujtama mi Junub Sudan kakull. For example, aywa, sharika, majmua min sharikat møg awlad Kak. Fa kan bihtam bil janib al mali, lakin hasi gø wasa. Biga dakhal fi qitaa al istismar al aqari, wa min adaw bi madaris hasi. Ba khatwa, ma ba umir rawaj. Ana bitmanna innu ay mustasmir, wala dhanh ma yïg di nyiny, yishil nafs al khatwa meni meni. Yani, changa yieb gher ör gwed tingo, da jamm mo, da zawaya mukhtalifa, bikhallina innu nasaid ba'd. Baden bardu, innu, koløng yie da nyiny, masalan, ma yo wa ba, wa chu, wa da wum cen ji kønyi yie. Kuny da be, ba tiara dak. Ya da be libu ne, yiku wum ka long wa du to di ni. Awal wa ye nyeno khalas. Yikun da man ba pa che ba mo. Rubama da zuruf ma gø bikun wajahu. Ya mablag meni, ma gidir yamal lo ay haja. Wa khisir. Fa suk ba tajarub. Wa de ya ti amaliya mi masalan medani. Fa tajruba la budda yakun ba dak. Tajruba wa de tajruba dak. Wa da yie bardu, innu bugo, chema ni pam, wa ben cha. Wa ben. Da ji ma yïg di nyiny, da ji ma yïg di afkar. Wan wa da pe piny. Ngan yie di nyiny. Ka pege piny, dhanh meni yïg fikra dha. Akid afkar møn wa ya kønye wa ben. Binagdar binatla min marhala de wa. Wa ana bitmanna innu rijal amal ki ashab al amal. Da bede innu ge ya akyel ki ji mo ba adin. Yani, pwede kin kali di da nyiny khalas. Bede yi la wududi. Ahamma haja innu nas yakunu mutarabitin ma ba'd, ashan natnawal al afkar, binasal le bar al aman. Da wi wa ling wa ki wur men ana kedi, o men o gøggø yistamir. Wuji møg nud kì lany kì nyini. Dha men nud yi lany. Koløg yïda sual. Me cuggi pyëjø yïda pyëj, me cuggi pyëjø yï, bed piny, Paulino. Lucia Ajang. Dwang Jwøk. Wuji møg nud yi lany kì nyini, koløg da dhanhø me yïde pyëj, pyëj mi gø thyew cuggi yög gwed ka gø oren. Ba gïn me døj kipe dicyäng, wa köbb-a yi kwøbb-a gwøg. Menani ba gïn meni gø kööb. Da fursa men obï ba di gwøg menani, ba fursa mi kwajø ki jwøk. Ki beri ji møg-a yabø ki gwög, ki beri ji møg-a di jammì cung kì bøl gen, ki kwøb gwög møg gen. Deenan menani ba hiwar, meni ba lwöb, ba nywag ki rum. Koløg da rum me nuddø yï, aw da pyëj me nuddø yï, me cuggi kän mal ki rum. Me køny ji møg-a kyel, pyëj møg-a nu cuggi ki oro ki yï, meni ba fursa mi. Ya. Wi ya dwøg yï wun ki bardu sual. Anan, wa kööb ki janib mi ji møg-a cuggi ngø. Al mumkin mi yïn tuju. Ya, iftarid inu asi yïd ki 100 milyon dolar. Mashru' men di yï gø ba ngø gøn? Wu be ay bøm bwa shek be na ay. Yani, iftarid inu yïddi 100 million dollar. Mashru men du ba ngø le 100 million dollar? Wallahi, 100 million dollar. Yi ca nyøm, wala yi ca ngø yi, wala yi. 100 million dollar, taban ba mablagh ba ha'il jiddan. Fa, bi imkan inu longø, yani, ana bitkallam fi nafsi ana, masalan. Alo yïddi ki 100 million dollar. Yani, kulongø yaw yïddi ki 100 dollar. Yani, 100 million dollar. Ana badakhlu fi istismar na mi ka ko watini. Istismar mi ba ngø? Fi istismarat, yani, mumkin yajibu lena dakhli ma ba ha'il. Yani, yï cuggu goggi mat'am. Yï cuggu ngew piny. Døøg yi ngew wø. Ba'ad shuwa geri yi. Lanu piny ba min usul sabta. Aywa. Ba kwøb. Wala ba da benzin, wala ba da ngø. Fa dukhul fi istismar ma ba naja. Aywa, al istismar sabit ba muhim. Lanu nyieny na were ceng dan. Ke kuji gwøg. Wa ko ba se kana yïn yïdda 100 million dollar. Ita tastesmiru fi shinu? Yani, ana ko ba tini na bistesmiru fi qita'il aqari, masalan. Qita'il aqari. Ay, ana piny, ay, gogga mat'am kino. Aywa. Wa tani? Tayib, yï ngew ki piny, yï ngew ki goggi mat'am. Arba møg-a kääl piny ki arba møg-a kääl mat'am. Angø goggi ki, angø døøg goggi ki men? Yalla, kany ni ca bede da nyuol. Ba do cuggi bede afkar nun ma bi wiya kedi, na bi cuggi le mashru' me kedi. Aywa. Ana bagder da tilay. Kwayis. Iftarid inu yï yïd ki 100 million dollar, wa yï ba kharija, yï, yani, fi awwal sana kida, 100 million dollar apat cingi. Mashru' men du ci gwøg yï ba ngø gøn? Shukran. Taban 100 million dollar. Ba ngan mel na yodi asiyau. Yumi ka ko bi chon. Yeah. Ko pa ko jok. Ka ligi zado lagi gi gini. Fa taban, Elam Ammar ko bi ko madaji, fi janib mi gøl khas. Yan thyew ya da barnamij mana nudu bija. Hasa wu ca gwøg yi gøn. Ba wa da de yïb ki hadana. Hadana. Aywa. Le wuko. Wa ba mushtarikin wa nya madha mi jog jana. Wa ca gwøg yi gøn min nihaya min sana mana ko. Wa lissa haba haba wa ca gwøg yi gøn, laghaya ba gwøg yi naja. Mani ba barnamij mia al khas. Fa bin nisba So, 100 million dollar mumkin tawazzafu hina wala jaf. Ay, tu ya gø wazzafu. Wala mo diya. Taban, 100 million dollar mani. Taban, ta digin ma gwøg ya kitab. Lakin ni ca wudu bin yani. Aywa. Bardu, yi ruma, au tu ya, yau tu ku gø yi piny. Yafid al mujtama. Misle? Masalan, min hadana, wucug ya yie ba ød gwed adid. Ød gwed mani ba gwøg ya na ba international, wala ba gwøg ya ba nyieny ma ba ghali dot. Ashan bardu da ji møg bizat yomen ma nyieny ca wud ki mal yie. Iqtisad nyieny ca wud gwøg zi. Yie bugø ma hiya ma ma. Nyieny bugøn ma mag dawla. Jamma da nyieny ma nud ma nyi yod wa bugøn. Masalan, katir gini mag kalanga gini 3 mara fi sana. Junub Sudan kan khasa. Ya tu bi jib, u løg ya ba ød gwed ki nyieny ma nøk. U haba haba, inshallah, u kat be solsul fi yom ma ba fati bola. Naji nakum gini be, gini na u. Bardu, jima nga naja ma istafad. Baden yani. So, ida mashru minu du yisa, ma gu, to, khalas, badetu fogu fi tafkir. Naam. Wu ca ki rumø gøn, kinni wu dwa gwøg-a hadana. Yeah. Ba sharika. Ba fikra min ba du gwøg gø nafsu. Naam. Rabbana yuwaffiqkum. Wa ya pëjji nø, kipe kinni, yeda mushkila mi kwøbbe kinni, wa nyi rumma, aglab mi rum møge, ba baad mi ka wøm gïni bënn cinge. Yani, ji møg-a nyom ki man pyär, wala nyom ki man adäg, wala nyom man aktar min man, ba netija mi kinni ngïnya awan cing gøn. So, mashru' men a cag yï gøn ba nyom. Lakin kel beri da mashari møg, kan ngïny man nene gi gïn, kan amshi dike, mini so yeda mushkila thyew, lanu nugaddim risala thyew, da ji møg-a ba rum, hasi haliyan da keni bardu, kwayis nugaddim lom risala kaman. Ji møg-a ba rum møsa, yï ge bang mashari ma ba mukhattata. O ge ca rum kinni, keny-a óbëën gïni, o ge ceg ki rum. You see? So, ji møgani møgani ge dwaddi køny yie. Ge dwaddi køny ki rum kinni, ge dwaddi køny ki rum kì nukta menani. Innu dhanhø dwaddi bed ni mi ka bed yï da mushru, yï da mushru wu nya madhi, mi a dhanhø. Yï da mushru mi, masalan mat'am. Mat'am ki agharat. Ki agharat. So, mushru mi agharat ba mushru møg-a kedi. Lanu ba piny, piny ba mi, lakin mi mat'am do cug yï, dha mi gwøg nadhafa, dha mi tät, dha mi. So, ji møgani gø köbbi wa di, ya Nyamet. Nyamet Joseph, Regina John. Ya ca kwøbbi kinni, kolor a dha me yïdhi pëj thyew, difan møg-a yïe kenyani ba Amira Nyathøw Kwöng, o ki Elami Jaat. O gïn meni gø köbbi yïe ba kwøb gadhaya møg-a gwøg. Menani, wu tungni ba wu tung kwøb. De ba da bøl keny mø bi baden ba wu tung kwäj. Wa ca kwøb anan, men ba kwøbbi yie. So, swal men-a pëjji ya gøl ba kinni, keløg yït ki 100 million dollar asi ya ngø gwøg ki køn. Nyel ni oköbbi ni, Elam oköbbi kinni, ca yëb mat'am, o ca gwøg assessment fi agharat. O Amira oköbbi kinni, ca yïda mashru mi adhana. Ma ge ceg gø khattat ki kwøb adhana menani. So, ji møg-a ba gø khattat a se genene ken takhtit gø gen ken yud ki jam. Gø köbbi ngø, Amira? Binisba le takhtit menani bi, i wij dhanhø yi nyu ceng dhanhø ceg. Yi gan rum nya bëëd ki gïïr wïji ki nya, yani tug bëëd masalan cyäng mëgg ngïeny, gabli ngïeny. Døøg, yi nya rum mi jammì gïïr. Yi da gwøgani, lakin yøm nyi wød ngïeny, katir ba gïn ma gøgg Allah azza wa jalla. Nya pödhi gïn mëgg men wu rømi. Aywa. Fa ana bitmanna khutat møg dhanhø, ka gøggi dabbaru min badri. Lazim yi dwadda gø fakkari gø bi qadr al-imkan. Yi dwadda gø gi anjazu. Tyëng-a nyi rum kinni ka yïddi ngïenyu nyöm gøn. Koløng-a bëëd ba ci gøn men-a ba nimr wahid ku cïng bëëd døøj. Lakin koløng-a da gwøg idafi. Iya ray mia men inena. Dhyen-a ba wølan. Dwa jam mø kedi. Dar tuwaffir mustaqbal mi nyø nywøli. Yi da bëëdi ba mutaakid kinni gen gø gwed. Gø bëëdi kany ma døøj. Wala nga dupere da jwøk men obi wala nga yït ki gïn men o kidi oriya. Wa da shar yani ma gïn men a kap. Lakin wa da bëëd da khutat møg ni maro mi gïn. Madam mi kat yi ya ki ziyada mi umula. Wu ngïeny ke o beny a bëëd. Ngïeny yani nyathum. Ba kolong yu rum kinni kidi ba nyom, ba'd shwaya ca bëëd da duyun. Nyom zato ba duyun leh di zato. Katir ka gwøg wa nyom, bizzat nyom møg-a gwøg wa yømen møg-a ba nyi gwøg ka mizaniya mø ba khayal shadid. Fa khair yi gwøg khatat yi gi piny, ma gwøg ki ma yijib lek dakhil, aw tistafid minnu. Madam yi kat wu yi nyom, u ba'd shwaya da jamm mø dog beni mashakil mø, wu yujad ki yømen wu lunge gog ki la. Wa dog ithyo. Kidye. Kwøb yi Amira Nyathøw inung nyeny. Ting cwagi. Akwøb yi Amira Nyathøw inung nyeny. Kologo no yode ni be wum gïr. Lakin ka mujadid nu bi cenge. Nya dal go gi piny. Ni wole tung meg. Ba da idye. Munu da insan. Lakin na da mani. Da pyew. Da tanazul min ba'd ragabat mogi. Fa, idye jogto bid'anu fi amaliya mi zawaj tani wala wa talat du wakit. Lakin mani ba galat. Yani ba ca mo maro, nong yo yir gini, yo ni wole wa. Kad lakin bet men no piyo anu ku jo. Ije. Ane ku mi mo ngi piyo. Lanu ba dunu de bet mi ran jal. Wala ni fi bet mo nyene no asi ca yudo da ji, mo man gi gire. Lakin ma bugo. Lakin aham haja, ede mir ngandhaj, ti man kena idara mo telefonat. Fi shirika mo gogan te ji telefonat mo, long yi dene yum, ku jibu mo shi yi ku gwøg. Fa nafakir fi iyalna, innu nadman mustaqbal mi gen. Wa ma yaishu bi nafsi haya men agogo aishu, wi gi gogo aish ki haya ma ba afdal bol meni. Fa bene risala miya. Ya, khali wa bi ya, ya akhira. Wuji møg nud kì lany. Yimkin ya møg yang yige gø ma nungi møl møg kelen. Ya ba gïn ma døj. Kinni, o wa gwedwa. Min cwøl a dirasa al jadwa. Yïda mashru asi mi adhana. Hal mashru minu mi gwedø yi? Koløg mi gwedø yi, angø köbbi ji møg mi ki gwed, mashari møg gwed gen møg nu gwedø yi gen. La ji me mashru mi gen nu gweden. Ya irum gen. Yangø köbbi ji møgani. Wa bardo, anji alek bardo nafs suwal menni. Asi, yïda mashari ma ba gwed. Yi me go me ba maktuba wala mashari ma ga yang wuji? O yïda menu de lany kanyini. Jam dwaddi kïdhi be gwøg, ga ba gwedo yi piny. Wala yi ca rum kinni kolog yu yit ki gini, o gini o gwøg gin. Wa ko ba jam, ko ba gwed jam. Lanu wa yatin yi ko kinni jam nyi ca bëën, møg ca bëën, møg ca bëën. A yi ko tiyo, yi ko jo kene, yi ko pati gini tiyo. Lakin, ko ba gwed. Gwed mashruwa, darasa al jadwa. Ya. Wa hena ba nukta al akhira mi kwab mi, ya. So. Taban, binisba le yan, mashruwa mi wan, ba gwed, hatta wa mi chage wan, shahada zatu mi, bini wa mi beno. Ba donga bas kwab ijar, ki jama kuya da wad zatu manga ba gog wa istakdama gin, gin wi wun, da ba juzu, ki kwab kany wu gini. Wu gwøg wa kany ni bizzabt kida. Fa taban ka be ba gini kida. Ba orgwet wala ba ijar, i wobu go piny ma ba sabi. Lakin ijarat da agalla haja ila be di da mizan min 6 shuhur aw sana. Mere ba control. Kalong wu gini ngani kini ida yiri ba gin ma go ki istismar ni. Fa miya ba gwet, wo mi chali go, inshallah, Rabbana yuwaffiqna. Wa bad go kany kon. Fa binisba le ngani rum ki mashruwa mi go mana dwade gwøg. Ku bede wiji ba mujarrad fikra. Bal yi dwada gwedi piny chap, yi dwada gwøg yi kon. Ishan ku møgi, wala ahlam møgi, go ku cho go gine, haga ba go gi haga go. Ba muhim døj ya shan gwedi piny. Ba muhim yi rum yi kon, døj. Shan yi wot ti nukta mi tahqiq mi kon. Ko wi wa sakit. Yani, yi kunyi rum yi kin di shia, unyi wi mu dug yi døj kani mek kira. Cha kani pire rum yi kani. Lakin nyi mag yi gi piny kia. Yani, di shia masalan ya rum yi gin. Ba shoya, nyi nena wala nena kin le gidam yan tu gidi gin madwong ka cha log yan. Kinaw kinaw ka log cha be bugo faida. Fa nyi mag yakiel, calo ba basit ka cha gin. Ka nyo rumi cha kan unyol mena kieli. Kinaw kinaw le ka nyo yidi, ugo din ki mashruwa madwong bol mena cha gin. No, ya, Amir Nyataw, akop, kini mi gon ba gwet, adonga marahal mi tanfis. So, ka nga bi yan obene nyal ni, al gwøg mene ni, mene telephone mene ko gogu sejelen. Amuja dhanhø meg. Light mene ni, mene di dhøg mene ni, ba dhanhø meg ko. Rasid mene nudo, ko be line mene ni, ba dhanhø meg ko. So, gwøg mene gwøgi ba dhanhø da. Al yi ya, da shuruka ma nud mak, da shuruka ma yab yin, wala yin ene kene gwøg a yin yi kedi, wun a kedi, ke thak a mi wun. Da shuruka. Ol ba mi ba mobtol e ji ma chuk yigi kony, maslen. Kolo da dha ma jwadi yi kony ke yi mashruwa mene ni be ba sherik mi. Ya, adu ka juwa shi. Abu mushkila. Taban bil haqiqa kida, cag wan cag, taba wan a yaw. Rom wan kin wan a gwagi. Lakin ka nen wa zaman na ca gwagi tir. Da ama kop kini da gwagi sharik wan. Ka yi yi wan. Lakin i rum wa cag. Mani mi ka kop yi ne. Kini gwagi wan wan a yaw. Kop a raj mo diri. Shan kini rasa da. Jama nyi be jiba mushtarka yi kon ni zaman mani di wan. Nya ca gwa doj. Lakin ba'd shwiya ka lidh wa ngenyani, idara nya ko ikhtalaf ka ca kani mashakil. Fa ena rom yi wan, kini wugo go wokero, lakin nen wan kini ca gini, lakin itmana wugo itwaffaq. Bi idafa le sharik mi wa mana kidwanan. Wugo itwaffaq sana man ni hayal mo go inshallah. Ya, nyamed ko wani. Kini in bardo dwada gwøg ki mutam. So, wu wum gi nyamed man wu ca wu ba, wi bene yidi gi dame gwøg ki yelen? Okay, ana bashkura daiman li ajli tatabuq mi afkar mo gwøg. Atmanna yawm innu hiya takun sharika miya, fi sharaka doj. Sharaka doj. Binagdar nitnawal al afkar. Kida. Ya, risala akhira. Grace okø kinni, keløg en yeda ngeny, ocogo gi piny. De gïj meneni nuti kwøb ba ngø. Okø kinni løg yeda gi piny, yeda ngeny. Ca cogo gwøg ki ngø, ki gi piny. Ya. So, ya dwarø kinni kì bøl kenyni, da mëgg ma kälu mal. Ki di kì da dör kì hayami wun. Da wëgg ma kälu mal di kì da dör kì hayami wun. Ya dwarø kinni taqaddim lahum risala. Risala shukr. Da ji thyew ma gwøg wu ta bø kenyni. Ya, kelma al akhira. Fi lbet, yøw fojtin, ago gi tabe, ki barnamij. Min safha mi, Mubashir Marjog al khas. Wa ana bashkur mu'ajibin møgøn, ki mutabi'in møgøn. Min ayyam møg-a cegen. Ki barnamij mi wa man thyew min a cegen wa. Laqa'i Dishiang, u tug yen u be ba akhar yom. Ana bashkurkum shadid. Wa ana bashkur maya, ki wiya thyew. Ki khidma mana wïd ge yan. Ago ge yan, hayami ya min a be riyatin, laqad wa ana marhala mana diyanan. Kuba foj ya thyew. Wa ana bashkur wad møg-a ben. Kini ya. Ge bën. Møg-a gwøg ya shajja'o. I mashru' man a kar go ben a Juba kinni. Wa ana bashkur bardu shukr khas li Mubashir Marjog. Yëggan gabli kida, wa ana wïyi di gøn. Wa nyi kwøbbi Messenger, yani go je telefon wa ca waji gøn. Lakin ashan yi wali wan yëggan ba wa. Gïn-a yï Jwøk dwaddan da risala ma dwaddan wëgg yan. Ki wasta mi Mubashir Marjog, yi jamm yi wudi yan na wëy tariga mi kok møg nyi kobe yan, ki musharakat møg nyi kobe ke kon. Ki jamm bën møg dajji nyi goge man no le, wa ana bashkur, shukr khas bardu. Wa bashkur min ajli idafa mi amani. Wa ana bitmanna ku bëda ba akhir, lakin inshallah, da tawasul wa Rabbana yibarikna. Thank you. Shukran kaman. Shukran le bën mi. Taban dicyäng, duyuf møg-a de bï kì studio mi barnamij mi dicyäng, ge ba abïj. So ji ádäg á go ki i'tizar. Wa ana bagul lik shukran le, yani, yi go ki iltizam. Inu yi go ki iltizam wa ki dicyäng. Fa yi ba mashkura. Wa yom min al-ayyam bardu wa bi wun kanye hadana mi wun. Wa nabus al-risala mi hadana menani thyew. Thyew, Grace gimi wa go ga dalo ko kanye bitmanna ni kun tajir bita jumla. Go ga dalo. So wi yu gin ba dinu path, gere tag mi Jesus Christ. Ya, yïn kelma al-akhira. Okay. Risalati al-akhira, bahdiha, yani, dhø cøl. Mutabi'in. Ko dhø cøl, ha? Mutabi'in møg-a, lakin risala mi ana, ana bi hudud ji møg-a gøgg taba, al khasru min zamanhum, lakum shukr. Risala al-akhira, risala bardu gøgg-a gaddamu Mubashir Marjog, li ajli khidma mi gøgg-a nyi ko ga yiman. Fa mu'tamar menani bajad ba mu'tamar muhim jiddan. Fa ya ret lo kan akbar min kida ashan nagdar natanawal qadaya møge. Møge wa ki wajahu aktar. Møge kida fi yawm. Ana bashkur ma ya kiwiya. Møge pi agok tagat møge waffaru. Ki gwøg, ashan nagdar inu nawsal ala marhala min al-riyad. Wa yabga li ghiyab al-amal bajad, yani, ana ba'tabir nafsi inu ma gaddamt lehum jibin wala haja li, fa ana bitmanna inu Allah yahfazhum, ashan ana agdar agaddim lehum bardu, arudd lehum al-jamil. Risalati al-akhira. Ya. Kì cän, wu bëën wu ba pwøj wu ji møg-a bëëd nud kì lany. Menani ba Amira Nyathøw Kwöng Dak. O menani ba i'lami Jat Shol. Wu ba pwøj wu bëën kipe fursa men-a kwany wun ken wu lïngun ki wööd mi dicyäng, ki musharaka mi dicyäng, menani ba fursa mi musharaka. Shukran Nyathøw le wökit mi, shukran Jat le wökit mi men-a göggi amuji dicyäng. Shukran lek yïdha men-a be nud kì lany ka nyi ka yï göggi sharek ka ray mi nyodhø yïn. Shukran kaman, pwøj thyew døg-a ji bëën møg-a cung kipe kinni o mu'tamar menani bëëd nud dicyäng. O ji møg ge lwängi kwøb ki wökit men-a kööb gen. Ngäny wa kinni ba yöd yi Juba kenyni, lakin bi fadli majhud men-a ba mutkatifa. Sista, gïj men-a lwängi path. See? So, ana bu'min inu yom min al-ayyam, wu ba men-a obi ji ngø? Hadana. Nying hadana cwøl a ngø? Nying hadana cwøl a ngø da cwøl a lo, ko, nying hadana cwøl a ngø? Nying a cegi wala nying ngø ma? Nying hadana menani, yani, hadana menani nying gwed ba ngø? Aywa, nying, wala, Tuyur al-Janna. Tuyur al-Janna. Lakin da ta'dil ken. Ama ngi lu ijazat. Arom wa wal kinni gwe do ba Tuyur al-Janna, lakin gø wa addilo. Ya, wø Adana ni men gwøg yi Nyathøw. Marra jay, o ba kwäjji mi dicyäng kinni fikra mi Adana, da cyäng men obi, men okedh wø be kem ki Adana menani, Nyathøw ge wa istidhafa ki yöm ni opar gø cyäng ni thyew. Natamanna kaman innu cyäng obi, wa kedh wa to mutami. So wa kedh wa Adana, o men-a wa kedh wa mutam, men-a bene afkar mø ji mø wa kiyel. Bardo, wa kedh wa dukan mi Gereza ko ya jumla nay, tajir ijmali. So jamma ba jamma dhanhø ga ngäwa ki gïni menani. Nyø than thyew gø kedh wa mutam mi Nyamet. Taban mutam mi ge ba kyel ge ja. So gïdhi Jwøk obëdø ki wun. Wa yït ki ri tegø mi Jesus Christ. Shukran. Tuyur al-Janna isim jamil. Ya, shukran. Wali ma wor. Amnu wa go wa khatam. Yesu witego. Yesu jan tiam. Yune ngi tiam. Kali. Wi ki tiam kedi na diel ki bang'e. Haleluya. Yesu witego, Yesu jan kiama. Ba yï kedi, in a tiam. Yesu witego, Yesu jan kiama. Ba yï kedi, in a tiam. Ba yï kedi, ba yï kedi, ni wa yï kedi, in a tiam. Ba Wunenge ki tyam. Wunenge ki tyam, wunenge ki teg.